Allah añáre onore banai, Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu taala anhur fúañti jonnotot lezaibolla Allah Robbul Alamin saá. Hozorot Siddik Akbor hoile añára beggúne nam uore sini. Ziba jonnotor maze no zaite 2,24,000 pegamboror hono ummot jonnotor maze golibar ejazot no faibo. Subhanallah. Age hattú gola foribo? Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhuttu gola foribo. Allar nobi hayate taite hotá hoiyé de, añí ar sahabi ol zedún ehón asé, kiyamot forzonto zedún aibo, in beggúnor hók añí ada gorí felaiyí, ar to ki hók faito? Kintu uggwá manúic, zibar nam Abu Bokor, añí ibar hók ada gorí no fari. Allah Robbul Alamin ar torfóttu kiyamotor moidanot Allah ada goríbo buliyóre Allah Robbul Alamin ar loi wada goijjé. Subhanallah. Añí Kuran Corifor ayat ziba buziya, Hozorot Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur cánor maze nazil óiye de. Ayat iba fúno, الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Abu Bokor kene ye dura? Iba Islam dormo kobul goijjé de, balek morot fuain beggúnor agottú. Iba Islam dormo kobul goijjé de, ottót bout boro doni accíl. Ki accíl de? Boro doni. 40,000 dinar accíl. Dinar hoó de sunar tiañre. Ehóno bout decor maze sole sunar tiañ. 40,000. Uggwá tiañ 1 tula suna. Tóile 40,000 tula suna accíl. Allahu Akbar. Tóile ekka tuáñgor ne beci tuáñgor? E Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu Islam dormo kobul gorí 40,000 tiañttún uggwá tiañ yó nizolla, nizor ma bafolla, nizor fuaindolla hóssa no goré. Beggún Islam dormolla hóssa gorí felaiyé. Nizolla hóssa no goré, nizor ma bafolla hóssa no goré, nizor fuaindoré uggwá tiañ no. 10,000 tiañ loiyé, loiyóre ratiya zai Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, onottún tiañ foicá hom óiye. Ere 10,000 sunar tiañ, onottú ziyót ziyót lage, iyót iyót hóssa goró." Diyéci. Ebar 10,000 tiañ hóssa goitté Allar nobittú bout din no lage né. Hotodin baade saábe Allar nobittú tiañ 10,000 in fúrai giyé goi. Abar dinor maze zaiyóre 10,000 tiañ loi Allar nobi hoódde, "Ya Rosulallah, ere 10,000 sunar tiañ. Islam dormolla onottún zere hóros gorá foré, ere hóros goró." Hotodin baade in fúrai giyé. Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu ar 10,000 tiañ loiyé. E 10,000 loi Allar nobire hone diyé de hotá gán hoi no fare fán. Abu Bokore diyé de hotá gán Allar nobiye no zane fán gorí, Allar nobiye fa fán gorí ere diyé sói. Sorasori no de. Allar nobi fasón goríyóre ki hone diyé, hone mare fán, en goríyóre 10,000 tiañ diyé cego. Saábe 10,000 hín fúra giyé goi, fam fallar. Allar nobi Islam dormolla sañda tulir. Añára zen Kuran basaibólla, Islam basaibólla, hono zu no faiyóre, jolsa gora gore. Allar nobiye sahabaye keram ólore dahaiyóre sañda cúru goijjé. Hozorot Siddik Akborottún ar 10,000 tiañ asé dé. Bazaror mazé sahabaye keram ólore dehe fán goríyóre ar 10,000 tiañ sodka gorí felaiyé. E 10 házar ó di félaiye Allar nobi. Ó Allah, Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu Islam dormo kobul goijjé, te loiyóre nizor fura jan, fura mal Islam dormolla wokf gorí félaiye. Gozwaye Tabuk, Allar nobir ahéri juddo. Allar torfóttu Kuran Córifor ayat nazil óiye. Ó Allar nobir sahabi ól, musolmanor maiyafua, morotfua, tuáñra nizor jan, nizor mal loi Allar rastat bair ó. Yá Abu Bokor, fore giyé, zin accíl ín hóros gorí félaiye. Ebar sahabaye keram ól zattú cokti zeddúr asé, eddúr barai barai óile Allar rastar mazé sodka goré. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu fura sombot beggúnore tin bák gorí ek bák Allar nobir dorbarot gosái di félaiye. Tin bák gorí ek bák hoó de ére, baki sahabaye keram ól beggúnore ze duniye, Hozorot Usman Gonir tin bákor ek bák no bone. Tin bákor modde ek bák loi diyé de bout beci. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu fura malore mafi mafi goré fura oddó Allar nobir dorbarot gosái di félaiye. Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu nizor góror mazé bóle asé no asé, zedún unco sombot asé, góror soru saman zedún asé, beggún uçánor mazé niya félaiye. Ebar sar ar ki asé? Beggún niya félai bade, ibar baf accíl, ibar bafor nam óiye de Abu Kuhafa, ando óiye ya, bura. Fua, Allar nobir fua rati dure dure zagói de hísabe góror mazé bec somoi hárai no fare de. Bafor songomolla fuaye olfo gorí thiañ bafore dil. Ín bafe saá sitiyóre ere dóñci danottú gat asé, gator bútore raikto. Fuattú monot uiththé, bafor gator bútore thiañ hodún asé de unor. Aste aste zaiyóre gator bútottu bóle thiañ hodún nalai félar. Bafe hoó de, "Ó fua, añár mooti raikké de olfo thiañ, góror asé no asé beggún loi dili goi. Añár mooti thiañ gún loi zor goi de naki?" Fuaye hoó de, "Ó bazi, loi de no, asé no sai de." Yá loi félaiye. Asé no sai de, loi félar de. Ó Allah, loi bade, ín thalor mazé niyai di félaiye. Niyai di bade Siddik Akborottún ekkán sodma uiththé. Ó Allah, ehón to thiañ gún loi félailam. Ehón añár bafe zodi gator bútore át golai diyóre thiañ asé no saibo. Thiañ ín zodi lot no faile, añár bafe zodi uggwá niyaic féla, ó fua, añár mooti thiañ gún ottu loi dili gún óibo. Uggwá zodi niyaic félaile, hoçé zaibói Abu Bokor, hoçé zaibói Abu Bokoror sodka? Hoçé zaibói Abu Bokor? Bafor niyaic. Allar nobi formar de, tin kisim manúic ólor niyaic ferot nai. Ér bútore ekkán óilde mabafor niyaic. Mabafor niyaic ze fuar uore foribo, fua ibar duniyar mazé hári no óibo, ahérator mazé Allah hono jonnotor hono icca no táibo. Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu. Agor zomanar modde sarba accíl, añárar gura alem, añára dekí. Yar kuno sarba no cíni de. Ebar sarba hodúnore ani, ínore haçi haçi, saçi saçi óre, zeto thiañ accíl, eto wan bóle sarba gator bútore félaiye. Át dile thiañ asé buli tari bolla. Ó Allah, Hozorot Abu Bokor gator mazé sarbar foisá gún bóle diyóre át nalai no tore. Allah Rabbul Alamin sarba ínore bóle zeto wan golai diyé, beggún rufar thiañ banai diya. Eçé accíl rufar thiañ, sunar thiañ no. Ó Allah, saá de bóle ebar góror agagura beggúla kessú asé né, sar, beggún nalai diyó. Gaar mazé bóle ekkán hór dahá zar. Ekkán hór yían longi yó yían bazi yó bera diyó. Sottor ekkán bera de longi yó yían bazi yó. Ebar Siddik Akbor sinta gorér de, Allah Rabbul Alamin janot de malla yó Allar rastar mazé bair óito bóle der bútore. Ar saddor yían ó mujahed ólor házot aiyé. Saddor yían ar gaar mazé raile bála no óibo goi. Góror bútore bóle goli óre fara, salar ekkán cót findi. Salar ekkán ki findi? Yían hoile sinit dóre né, añára beggúne niya. Salar ekkán cót findi. Sador yíanore bole thalor mazé niyai di beggún Allar nobir dorbaror mazé fesai diye. Ó Allah, Hozorot Abu Bokor radiyallahu taala anhu salar cót yían loi eren sahabaye keramor mojlisot Mosjide Nobobir mazé bole nomaz foitto zai no fare. Ek din no za, dui din no za, góror mazé nomaz forer, góror mazé nomaz forer. Tin din bade Allar nobi Siddik Akborore talac gorer. Ó añárar sahabaye keram, Abu Bokorottu ken óiye de? Aijja tin din dóri ki Abu Bokorore mosjidor mazé dehá no za. Sahabi uggwá tiya zare hódde, "Ya Rosulallah, onor sahabi Abu Bokor, góror mazé asé no asé, gair mazé asé de hoór, Allar rastar mazé sodka gori félaiye de. Ehón gair goribar ettór ekkán hoór nai de." Hozorot Siddik Akbor Mosjide Nobobir mazé nomaz foitto ai no fare de. Ó Allah, Hozorot Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mosjide Nobobittún bair óiye, Allar nobittú etanor mazé nouwa bou asé, nouwa bouwor nouwan kamara, nouwan gór, nouwa sula. Ebar beggúnor Hozorot Mosjide Nobobi loiyore bazaiya asé de Hozorote Aishar kamara. Entu ete loiyore dure ziba asé, ibar entu loti Allar nobi elan gorer, "Ó añár adoror bouwai, aijja Hozorot Siddik Akbor Islam dormor mazé sodka goitte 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 ehón bole gair goribar ettór ekkán hoór nai de. Abu Bokor Mosjide Nobobir mazé nomaz foitto ai no fare. Tuáñrar hono ki orator mazé Abu Bokor gair goribar de ettór ekkán hoór, taile añáre do." Hozorot Siddik Akborore hadiya dibolla. Ó Allah, beggúnor fottíkkán duarottún elan aiyé de, juwab aiyé de, "Ya Rosulallah, añára findi de hoór ín bade añárattún ar batti hoór nai. Gaar mazé asé de hoór ín bade añárattún ar hono hoór nai." Ekkán, duiyan, tinnan, anctowan dorozattún endilla juwab aiyé goi. Ehón lasor gone óilde Ammajan Siddika Aisha radiyallahu taala anha. Ibar torfottú juwab aiyé de, "Ya Rosulallah, ar onor sáhabi Abu Bokorolla hoór ekkán dibolla hoór báiyain. Aijja añára nouwa bibir nouwa sula. Aijja añára nouwa sular mazé, hono sular mazé óin no zole de, borabor 2 mac óibar de san tinnán uli giyé. San hoón uli giyé? Tinnán uli giyé goi. Aijja añárar hono sular mazé óin dóra dóri nai. Onor sáhabi re Abu Bokor re abar añára hoór ekkán dibolla añára hoór báiyain. Allar nobi dui sókor faní eri di, ere hono hoór no fai, nizor holizar tuñra, nizor fua Hozrote Bi Fatma rodiyallahu taala anhar hañsé giyé. Zaiyóre hoódde, "Ó zi Fatma, tor bafe ainné de dormo, Islam dormo yián olla buli hoóre Abu Bokore ken ken goijjé de. Ó zi, tui hoói faros de no na." Aijja bole, "Abu Bokor, gair gori faros de, ettór bole ekkán hoór nai de, Mosjide Nobobir mazé nomaz foitto aái no farer de." Ó zi, Abu Bokor gair gori faribo de hoór, gair gori faribo de ettór ekkán hoór. Ó zi, tottú taile arekka de Abu Bokorore hádiya dibolla. Hozrote Bi Fatma hoódde, "Ó abbazan, añár gaar mazé asé de hoór ín bade añáttunár batti hono hoór nai." Musolmanor maiyafuaindór bútore iínottún aró addani maiyafuain honó ar asé né? Aijja Allar nobir nouwa bibi, Allar nobir holizar tuñra, nizor fua Hozrote Bi Fatma, ítara 10 zone zuab dedde, "Ya Rosulallah, añára findi de hoór ín bade añáttunár batti hono hoór nai." Islam dormo añára foijjonto aiccé de, ken duk gorí, ken tokolif faida gorí aiccé mallar. Ó Allah, Allar nobi antó bole sók fusi fusi Mosjide Nobobir mazé aái zar goi. Hozrot Bi Fatmattú hoór ekkán asé. Yián Hozrot Ali sábolla nizor áte banaiyé de. Añárar murume fuzam banaité de, maiyafuaindóre tekka bana de. Endilla goríyore uggwá bazu banaiyé de Hozrot Bi Fatma nizor áte, nizor zamailla. Íba bol hára, buk sira bazu. Saudi Arobor mazé háji ókkole dá. Kintu íba nizor bafore dahái no de. Atikka Hozrot Ali sáb bezar óibo buli góror mazé no accíl, Hozrot Ali górot no accíl. Allar nobi sókor faní fusi fusi ere mosjide nobobir mazé foóñsite foóñsite Hozrot Siddik Akbor bole Hozrot Ali sáb górot aiccé. Hozrot Bi Fatmaye gótona buzáiye. Ebar buzáiye ar hotá añáttu hoór uggwá asé de hotá, añár bafore no hoó, hotá dikká no hoó. Añáre tuáñlla banaiyé de, tikka tuñí ehón hoiba buli, tuáñr áte banaiyé de hoór, añár ejazot sára tuáñr bafore di félaiba de. Endilla ekkán hotá añáre hoiba buli, tuñí bezar óiba buli, añár bafore hoór, ibar hotá no hoó. Gulam uggwá dhaháiye, gulam uggwá dhaháiye ar uggwá baluc, baluc sino de no né? Cíkar din ere din eri, ín uggwá di félaiye Hozrot Ali sábe. Góror mazé baluc taluc ín kiccú no raké. Háni bana uggwá no raké. Hodin lede lou fusi faribo. Mujahed ókkole lou fusi faribo, hoi, háni bana uggwá loi di félaiye. Baluc uggwá loi, e buk sira bazu íba loi, Hozrot Ali sábe gulam uggwá Hozrot Siddik Akboror hañsé di felar. Oda Akbor bottu salam hobi. Hozrot Abu Bokor Islam dormolla ken ken goijjé de, ín añí Alittún, huzuror fua Fatemattún, yad asé buli hoiyó, ín beggúlor monot asé buli, zuri no farer de tolla, zuri faitto buli buli añára aró beci diya foittó. Zuri no farer de tolla, onar hañsé duizon hádiya di beçaiye, ínore onore kobul goitto hoiya. Ó Allah, buk sira bazu ibá, aiyar bóle gat di zar, añçu forzonto guli zar. Ummotore bukottú sira. Ebar buk sira bazu ibá gat di, mojlisor maze zaite sodok dehá zaibo dua. Óde ehón to holibar duanor maze zaiyóre, buk iyanore naitté bou lamba somoi zaibo. Etún kengori Allar nobir dorbaror maze no zaiyóre táikkum buli hoi, házur gas tola zai. Házur kera hodún báñgi báñgi loi, hodún dendekka ar hodún bandekka fuk mariyóre, zura ganore bondo goriyóre Allar nobir dorbarot zagói. Ó Allah, asmanor maze Allah Rabbul Alamin nizor rahmotor gór fari di félaiye. Hozorot Jibril alaihissalamore dahaiye, "Ó Jibril, recomi lebas ziyan asé, yián kúli félo." Ó Abu Bokkor, duniyar maze findé de lebas uggwá dekór no, hoó de dekir. Endilla uggwá lebas findo, asmanor maze zedún ferista asé, beggúnore fusák ibá findo. Hozorot Jibril alaihissalam fusák ibá findi, asmanor ferista ókkolor fusák ibá findi. Óde ehón zo ar hádi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze zo, Abu Bokkorolla tinnan kúckhobori loi zo. Abu Bokkorolla hoón kúckhobori? Tinnan kúckhobori. Tinnan kúckhobori. Ek nombor maze tui Jibril aile dile asmanor ferista beggúnore Abu Bokkoror fusák findai buli hoó. Dui nombor maze Abu Bokkoror hañse ai salam hoi buli hoó. Tin nombor maze Abu Bokkor, ai Allah Rabbul Alamin loi ekka razi asé re fusák findi zagói. Ó Allah, erá hoto Jibril aile, Hozorot Abu Bokkor gottú aiyéra. Asmanottú Jibril foóñiccé dé, 1 sekend no lagó. Hozorot Jibril asmanottú zobine dé, 1 sekend no lagó. Saat de, bazu uggwá gat diyé dé, mazottú sira, sira zura diyé dé, házur gasor kera loi. Allar nobi buzar gorer dé, Jibril, asmanor maze jonnotor maze recomor hoor furai diyé buli ki? Ibá uggwá ki fusák loiyóre asmanottú zominot aila? Hozorot Jibril alaihissalame formaiyé, "Ya Rasulullah, añár zonno asmanor maze zedún ferista asé, Allah Rabbul Alamin beggúnore fusák ibá findaiyé." Óde kiyá? Ehón aibó onar sahabi Abu Bokkor. Allar rastar maze nizor jan, nizor mal kurbani dite, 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 dite. Gair guri no fare de, gair guri no fare de, tor ekkán hoor nai de, aijja mosjide no fori tai no fare. Hozorot Ali sahabe, Hozorot zar fua di Fatma ye, ekkán hoor de fare de, hoor ibá endilla ya. Hoor ibá fai Abu Bokkor ar hoibar duanor maze no za. Házur gas tola zaiyóre kera báñgi báñgi, dendekka bandekka hodún mari zura tali di, onor dorboror maze aiyé, ehón foóñsi giyé. Allah Rabbul Alamin ottún yián bole, "Én fosón lagiyé dé, én fosón lagiyé dé." Ai Jibril ottún loiyóre asmanor ferista beggúnore Abu Bokkoror fusák ibá findaiyóre Abu Bokkoror dular fati banaiyé. Asmanor ferista beggúnore ki banaiyé dé bole? Hozorot Abu Bokkoror dular fati banaiyé dé, dular fati banaiyé dé. Ó Allah, Allah Rabbul Alamin Abu Bokkorore salam foóñsaiyé. Eén hoito mossá aibó. Saat de, Hozorot Abu Bokkoror fusák endilla, Jibrilor fusák endilla. Abu Bokkoror bazur maze házur ganar kera zeto maijjé, Hozorot Jibrilor bazur maze eto kera. Ebar hotá iín boyan gorí bade, Allar nobi Hozorot Siddik Akborore hoódde, "Ó Abu Bokkor, Allah Rabbul Alamin tuáñre salam hoiyé." Abu Bokkore hoódde, "Ya Rosulallah, Allah Robbul Alamin añár nam honnán dóriyoré salam diba?" Abu Bokkoror nam óilde Abdullah. Abu Bokkoror nam ki nam? Abdullah. Bafor nam Usman. Ín kiyé no sine? Abdullah hoilé sine no, no bái? Abu Bokkorore Abdullah hoilé sine ne? Hone kiyé no sine? Tóile maye bafe nam to óilde Abdullah, bafor nam Usman. Bafore Usman hoileó kiyé no sine, Abu Kuhafa hoó bole. Allar nobittú fusár gorer, "Ya Rosulallah, Allah Robbul Alamin añár nam honnán dóriyoré salam hoiyé?" Allar nobi hoódde, "Ya Abu Bokkor, ziyán loiyóre tuáñre asmanor fírista ókkole sine, hát asmanor fírista ókkole tuáñre ziyán loi sine, hát zominor mohluke tuáñre ziyán loiyóre sine, yían óilde Abu Bokkor. Abu Bokkoror nam dóriyoré Allah salam hoiyé." Ó. Yar baade abar arekkán kúcxobori. Allah Robbul Alamin tuáñttún fusár goittó hoódde, tuñí bole hálot mazé Allah Robbul Alamin loiyóre razi asó né? Ó Allah, Hozorot Siddik Akbor hoódde, Robbul Alamin, añí to hár hálot mazé onor loiyóre razi, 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 razi. Abar onottún añár razi kiyólla lager, narazi yó kiyólla lager? Allah, añí razi óile tar Allahgirir mazé to kessú no faribó. Ó Allah, añí zodi onor loi naraz óile, Robbul Alamin, zorra borabor onor izzotor mazé hóti no óibo. Añí razi óile ki óiye, naraz óile ki óiye buli hoi, dorat dori hoi, diye sodi óibo. Allah Robbul Alamin Kuran Corifor ayat, Allattún Hozorot Siddik Akboror sodkare fosón lagi, 10,000 tiañ ratiya zaiyóre diya sói, abar dinot zaiyóre 10,000 diya sói, kiyé no sine fán, no deké fán gorí 10,000 diya sói, abar biddá garor mazé manúic ókkole deké fán gorí 10,000 diya sói. Allattún fosón lagiyóre Kuran Corifor ayat nazil goijjé, "الذين ينفقون أموالهم بالليل", "ليل" mani ratiya, "والنهار", "نهار" mani dinot, "سرا", "سرا" mani ki hoi no fare fán gorí, "وعلانية", mani beggúne deké fán gorí. Allah Hozorot Siddik Akbor e sodka yíanore kobul gorí, Allah Robbul Alamin kiyamot foijjonto Allah Kuran Corifor ayat nazil gorí diya. Tóile Islam dormo ibe añárar hañsé ekka ekka goribi hálotor mazé aiccé naki beci goribi hálotor mazé aiccé? Tóile Islam dormo añárar hañsé aiccé, Islam dormo yíanore añárar baba budi tara foijjonto añárattú foóñsai don añárar zimma. Sahabaye keramore zodi engoriyóre Islam dormo añárar hañsé foóñsai dito óibo, tóile ei hísafe añára beci kúcxalir mazé así dé mone. Keno? Beci kúcxalir mazé así. Tóile añára zodi e hálotor mazé dormore no solile, Islam dormore no solile, yían añárattún Allar dorbaror mazé juab óibo naki no óibo? Tóile Madrasatul Abrar, yían Madrasa Abraror sair agottún zedún musolmanor morot fuain asé, zedún maiya fuain asé, zedún murubbi asé, zedún juwan asé, zedún fuain asé, beggúnor zimma. Allah Robbul Alamin añárar zimmadari re añára ada goríbolla, tin gula no diyóre, ode ode añárar zimma buziyóre, ei zimmadari yíanor ada gorí, jolsare kamiyab banaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib goró. Te inshallah, añára beggúne kodor gorí, dóro né? Hono mazé mazé tin gula hotá hoiyum né? No hoiyó, no hoiyó. Borbat zaiyum goi. Borbat zaiyum goi de. Madrasar hono hoti no óibo, mosjidor hoti no óibo. Mosjid Allah Taala arek zon di salai loi zaibo goi. Madrasa salai loi zaibo goi. Añí hoti ói zaiyum goi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Allah somot beci ói giyé. Te ekkena beggúne dua goijjum de nizolla, nizor ma babolla, nizor decolla, Rohingya mozlum ókkolólla, Bangladecólla, Folostinor mozlum musolman mujahed ókkolólla. Yar baade e Hafez Josim, ziba murubbi Muhammad Islam morhumor fua, Rohim ar Ayaz or bái, ibe nizor bafor isali sowabolla, ar uggwá nizor zor fuar sehi salamot tábolla, e mojlis san kaim goijje, taralla ekkán añára dua goijjum. Josimor bái boin ókkol, ma wa asé, bout bella biyaram. Tóile taralla ekkán dua goron, añáralla buli hókole. Ar uggwá bái jelor maze asé, fua, bái jelor maze asé, fua, bái jelottu zoldi halas óibolla, taralla ekkán dua goron, añárar hókole, edún hotá fúni faillám de, taré beci bála óibo. Ekkán ekbar istigfar, ekbar durud córif. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Beggún zara setan así, ekkán duar maze cómil gorí dito óibo. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لا إله إلا الله العلي الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، الغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا محبوسا إلا خلصته، ولا أرملة إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Ó Rabbul Alamin, raitor nici duli iye de taim or maze Allah, añára beggún gunagar, gunagar banda ókkol, ecar nomaz fori óite loi, tor dua, dua nai de, Rosulor zuban ottún Kuran ar hadisor boyan fúni bade, Allah, tor rahmotor aca gorí tor dorbar or maze át tulí, Allah. Allah, añárar kabira guna, sagira guna, zani buzzi de guna, azanat giyé de guna, andar or guna, foór or guna, rait or guna, din or guna, nuwa guna, furan guna, zahiri guna, batini guna, cirik guna, bedat guna, ar kisimma guna tún toba gorí, Allah. Allah, añárar zibon or guna hátá maf gorí de, Allah. Ó Allah, añárar ma baf or guna hátá maf gorí de, Allah. Kiyar ma giyói, kiyar baf giyói, kiyar ma baf duni zon giyói. Allah, añárar ma baf or andar kobor ore jannat or bagan banai de, Allah. Ó Allah, hayate asé de ma baf or hayat or maze, sehet or maze, kúb beci borkot nosib gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi nana nanir guna hátá maf gorí de, Allah. Bái boin ókkolor guna hátá maf gorí de, Allah. Fuain ókkolor guna hátá maf gorí de, Allah. Hoór hoórir guna hátá maf gorí de, Allah. Ustad ol, cagird ol or guna hátá maf gorí de, Allah. Dost ahbab ol or guna hátá maf gorí de, Allah. Gura duniyar musolman maiyafuain, morotfuain, zinda murda beggún ol or guna hátá maf gorí de, Allah. Ó Allah, Bangladec ore kobul formai lo, Allah. Bangladec or sairó dikottún fírishta fahara di Bangladec ore hefazot formai lo, Allah. Allah, Bangladec ore tawanggur gorí de, Allah. Allah, Bangladec ore malamal gorí de, Allah. Bangladec or sorkar, prodhan montri óite loi soukidar forzonto beggún ore kobul formai lo, Allah. Bangladec or gerami ol ore kobul formai lo, Allah. Hás gorí army, BDR, police, RAB zedún, Allah, añárar modot gorer, beggún ore kobul formai lo, Allah. Ó Allah, añárar Rohingya koum ore kobul formai lo, Allah. Allah, decot asé, bidecot asé, beggún ore cántir zibon nosib gorí de, Allah. Rohingyar miyat ol ore ittefak ittehad gorí de, Allah. Ó Allah, Falastin or musolman ol ore kobul formai lo, Allah. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوبهم. Ó Allah, Falastinor mujahidinore kobul formai lo, Allah. Hókkore galib gori de, batilore maglub gori de, Allah. Ó Allah, Falastinor gura gura masum ókkol, ó Allah, maiyafuwa, murubbi ókkol, rokto loi Israilor musolmanor uore, Allah, tui kengori bordac gori, ó Rabbul Alamin? Allah, zedúne Israilore modot diyore, Allah, mujahidinore duniyattú hótom goitte sar, Baitul Mukaddasore hótom goitte sar, Allah, de agulor uottún Allah, kun fayakun hoile mizail mara no fore, atom mara no fore. Ó Allah, tui kun hoile zabe de no, Rabbul Alamin. Allah, tor kudrot istemal gori, Allah, batilore dóngco gori de, Allah. Ó Rabbul Alamin, pura duniyar musolman mamalek ókkolore kobul formai lo Allah. Allah, Haramainore kobul formai lo Allah. Allah, Baitul Muqaddas sobbilan. Ó Allah, 2,24,000 pegambore ek sáte nomaz foijje de ekkán mosjid noó Allah. Endilla ekkán dami mosjid noó Rabbul Alamin. Aziya Israilore bottir hoite kobza gori félaiye Allah. Allah, Baitul Muqaddasore, Masjid Aksare azad gori de Allah. Baitul Muqaddasore musolmanor hátot ani de Allah. Ó Rabbul Alamin, aziyar mojlisanore kobul formai lo Allah. Allah, ar bái Hafez Josimore kobul formai lo Allah. Ó Rabbul Alamin, Josimor ma babore kobul formai lo Allah. Allah, Hafez Josimor bap duniyattú intekal ói giyé Allah. Josimor bafor, Allah, andar koborore jonnotor bagan banai de Allah. Ó Allah, Josimor ma hayat asé Allah. Josimor mar hayator maze rohom nosib gori de Allah. Ar kisi na de aramot zaba gori de Allah. Allah, Josimor bái boinor guná hata maf gori de Allah. Boinor zamai ókkolor guná hata maf gori de Allah. Ó Allah, uggwá bái Hafez Aiyaz, aziya bái Hafez Aiyaz asé Allah. Rabbul Alamin, tare joldi halasi nosib gori de Allah. Tar bái boin bidecor maze asé, tarare kobul formai lo Allah. Ó Rabbul Alamin, Allah, Josimor uggwá bole ezer fua Rinas, Allah, ibare kobul formai lo Allah. Allah, fua ibare sohi salamote raki elomdar amoldar banai de Allah. Bap futor afosor maze mil jul muhabbot foida gori de Allah. Allah, bafe ziye Rabbul Alamin joldi milibar toufik nosib gori de Allah. Ó Rabbul Alamin, Allah, Josime aziya zedún foida hóros goijje, duniya ahérator maze behtor bodla nosib gori de Allah. Hás gori Josimor bap, dada dadi, nana nani zin duniyattú giyé goi, Allah, tarar ruh maze foóñsai de Allah. Aziyar sóab filore Josimor murubbi ókkol, dadar guccí, nanar guccí ruh maze foóñsai de Allah. Ó Allah, Rabbul Alamin, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e zedún balai sowal gori de nosib gori de Allah. Zedún burai ttú hana sai, lokkun utu nana re, hera Allah. Allah, Haramainor ziyarot no gori, tarar mon no bujjo Allah. Allah, maiya boinor bela bisanor maze mon no bujjo Allah. Tor rastar maze shahadotor mot nosib formai lo Allah. Ó Allah, Allah, tarar madrasar jalsa, Allah, abar madrasa, abar abar jalsa kamiyab gori de Allah. Allah, madrasar zedún boro boro fuain asé, ustad ókkol asé, beggúnore kobul formai lo Allah. Atrafor manúc ókkolor dilot madrasar muhabbot foida gori de Allah. Quran ar hadisor muhabbot foida gori de Allah. Ulamaye keram ókkolor muhabbot foida gori de Allah. Ó Rabbul Alamin, jalsare kamiyab gori de Allah. Madrasar zorurotore gaibottú fura gori de Allah. Fura duniyar madaris marakezore kobul formai lo Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.